رسنا وقت وزتے کپتا، رنب سو پورا ہی کو کشتا۔ رنب سو پورا احمد آٹا، ناڑی آلا کی ہے گرا زرتا۔ مات شاہ دورو کھڑی درک تو اشتا۔ جھنڈ جو جھنڈ ڈو ہے فقیر متا۔ رانوی دورو رو ہے پمئی دستا ہے، سمرد مالا داوا کھڑو اشتا۔ شیل گیا نکو گشتے آت کا جدو ناڑو نا راڈیا گشتا۔ مات شاہ دورو درک کھڑو اشتا۔ مگرا ارشا پیسہ دستا۔ چورو بٹو پر کھڑو اشتا۔ ناڈو خوشی اندلا گڑتا۔ سنگتانی کلانی سلام۔ سنگت، ویڈیو بند کچورا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ویڈیو پر کنا مطلب ہاں، سلام چھی نہیں گا۔ ٹھیک، ٹھیک، بول سلام، بول ہاں، کنا، ہاں، بول نا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ سنگت، تو تی بولے نا۔ تو فرمائش جو نہیں چاپ نہیں گئے۔ فرمائش تے برے ما دیا نوکی۔ سرا جو نہیں بیتا، سرا ما دے گئے۔ سرا یو تک یاد کر گئے۔ ادا ما مرشی دا مجال سا کنگوں، ناڑی کوفلو ہے، سری شاسترو ہے، مجال سا کنگوں، مرشی تاریخ ڈرامہ ہے، مہینہ است کہ دل ہے، مجال سا کنگوں۔ ایرا مئے سنگتانی فرمائش، بازاں بعد ہر کسی ہمیں ویڈیو اشک، تمام سنگتاں مئے سلام۔ جی ترا جی ناڑی شاسترو۔ اوار تو کن اڑی، ہاں۔ تو کی نہ لوڑے۔ ہائے ہائے اللہ جی ترا مسنا رج لڈ گڑم سندھڑی یمنا اچھوس کشاہی کدڑی اکڑی لمبرا یندر بادا دہی یمدی سفری دار تگانی تشمبے پٹھا بو خیر قرآنی محفل تان سکرو نشتگانی۔ نڑا وجہ سورا مدار۔ چلا بولی۔ اللہ ہے اللہ کی طرح بنا، چوشان قرآن بتانی، اور من ہو رہا تھا لیڑوانی، بھاڑو حرام بگی مانانی، تو ہو ابھی یا جو جنانی، چمن گندن لیڑا حرامی، بستر بندہ مل گئے حرامی۔ اے نیما اربع دستان، ڈکا بدا چار دستان، تیے ما کو کلا دارا۔ اے ناڑی ملوک کے منا سنگتی یا سے ہے لڑو سے گونا۔ اے جی بابی کبرا نو سودا گری، اے ناڑی ملوک کے منا سنگتی یا، ناڑی کوفلو وے منا سنگتی یا۔ اے جی بارے سمگندا سنگ۔